Juthai rajirao khrip khebo. Laolao jang jini ulai ning Dimasa ni kharmin labu phaidu. Gabo Dimasa ni kharmin la subung gibin, kharmin gibin, hathan gibin, kharmin gibin jadu. Gabo nisi jajaoya thikhala comment section ha thanghi comment khlailai. Jini kharmin thigini aba subung jabukha, Gedema Sri Joypurno Kemprai. Bo Kalasan Haphai ni Khejurban rajini saosi man gnang subung. Sgang ha mujari bo jakha, ode Dimasa ni culture, dingkhu damsa ni haba ha hamsining mithibi bo subung. Ode jini Gedema Joypurno Kemprai ni khuni phrang ni Dimasa kharmin, kharmin khnanang. Ode jajaokha thikhala ani channel khe subscribe bo khlai, join bo khlai. Ode sikha se ar ning kharmin, Dimasa ni kharmin khebo khnaba maima. Mnang gdani Sogoraja ni kharmin khe songdo the khlai thaisi thinang ho. Jabo jaya la phure, jabo jala phure. Thibo ang khnabalai mithilama. Thikhala, Sogoraja grasa grajik, ode bisik saosi. Odehe hagra ha dongbane. Hagra ha dakhung daohi dongba. Bisik la dakhung daolaba. Ode grasa grajik bo buma gahala daobaidu ne. Rabe smai jibaidu. Rabe moso ribaidu. Rabe subung khe ribaidu. Boha naga saosi phalai dada gambari buma gakhubane. Gambari buma gakhu dada bo gambari bubar, bo daophang daoyaba khe tha, bai dangsing habane. Dangsing habala, oi, sereni sik, o sereni sa bo, sere bo, ani daophang ha gambari bubar khukhlaiyabala, ode thikhane. Basao ha se gambari bang ha marsi marsa dongba thikhade, ar barsi haikhla ma kho, haikhla kho thibala, bo khaokha haikhla bukha. Phin uli ni bar gini jakha. Bar jang thi krai la ba bo na. Mede bai bo. Te bungphang ha marsi marsa kha hai dongba thikhade, duha bo khukhla ma kho. De, gambari bubar krai khai, thila krai phaikha. Bar tham jakha. Odehe, thide, akhai. Bungphang ha se kha hai dongba thide, akhai. Ang de musi khlaiya, ang jang thisi sainlai phai, sainlaila, koronlaila. Amai thu duha giri bahane. Amai thu gede khinthai se. Ode thibani akhai bukhane. Akhai dada sainlaikha. Sainlaibala bo ai, kini dang jinang muda hogai nung na, ode thikhane. Ode thibala ai, abai thu de, amai thu de moso rijidu, misai rijidu. Odebani, ning de era dongba janang niya, gini de thangjilaiba janang niya, ode thikhane, thikhabo, to amai to abai to phaijikha, amai to abai to hamjiji khe sainlainang, amai to abai to phaikha thide ning khe jimase. Odebani ang ning khe, abai to phaima jakha thikhane, ebo bungphang ha ang ning khe huiya na. Yao, ode thilaikhane, khisa dongmane nang buma bupha phaikhane. Phaiba jang boksi, gambari bang ha ne, oksi ma jang thop sida da, ora dengha khane. O miya khe, miya khe dengha kha. Dengha bola phaiba thikha thithi. Oi amai, ereni bsa, ereni bisik phaiba. Marsi midim, marsa midim. Gabang ni midim bilao. Bra dongba da, ode bisik khe singkhane. Ode bisik bo thikhane. Duha de era la musi phaiya da. Ode thikhane, ai, ning da thopsi. Asa ise bahai maidu jing. Thopsi, thopsi khlaihi. Ode thibani, thikhane. De, inya thide, abai, amai, ang thinang. Nisi ang thisi khlaihi, sainai ma nangma, thekya ma nangma. Hai, injaya ma da, khuri sikri khlai dala, sani khlai dala, dakhin, dagajang, huni sani, huni sikni, jing khlainang. Ode thibani, dei, thi sumai dangga sile thile hi, wo khaikho hakhane. Gambari bang masang, thop siya kha, khaikho ha kha. Khaikho ha bola, miya bo mojangba, Sogoraja bisikjla bla mojangba mojangba. O, be jahi, kang jilai khane, tawai ling khane, nungsin oran nubakha. Oran nuphabala, thikhane tha, tha majirao. Moso rijinang, misai rijinang, siban tha, te thangba bala, sillam dangyarao, naga mula hangsung dangyarao ase, si moso khlaithar hi, misai khlaithar hi, bokhe rigma thani bani. Bokhe rig bani, go bola go rig kha, o khailek khaithar longakha. Bo halla maya khane. Maya bani, he bokhe jonri bukha. Dinde bajamadi jon. Thi bajamadi jon bane, khailam gede jon kha. Bo, bahau jade grasa thangla da. Bo Surem hangsung deng rukhe, naga mala khe. Thi misai khlai thar khane. Misai khlai thar ba, ujai se, bo rig khane. Bo rig bala, o bajamadi la go, kang gauya. Bala subung uni mithiba ni gauya ba bala. Yao, ningbo gawai lo da, bajamadi dao, ningbo gaothe ba, ijang phai, ijang phaiya da, thikhane. Hei, beren, beren, thangwala, ode thikhane, bahau jade. Ai, jane phaiya go, ode thikhane, ulen donglai khane. O donglai bala, o saisiba khala, bahau nung bahau, ai. Ili jane jana ngiya, bajamadi dao, jingla hamlai giri, bala maijima kho. Dini ang jonnang, se se duha la jongkhane. Jon bala, bajamadi rig bala, khailangkha, baja bahaola gaokha thidu, gao bala thaokha. Thaodada, gao thide thaori bala. Mole khile bisen da dungma. Thikhabo, khe thijaha. Thijase, o bain khlaibukhane, sabo ginjang. Bala bahao bajamadi jang. Bain khlaibu bala, maba khe se, bajamadi khe ja sgang riba ne. Bajamadi khe bainba sgang riba, sini bola bahaola, siri laiha, walaiha, tumang khlumha, tuphariya thidugo. Budi jakha bolaiba ne. Budi saisiba khala, ang ning yahon janang. Si bajamadi yahon jabala, bajamadi la, siri laiha tuphariba ne, tumang khlumha tuphariba ne, to bola go, yau, yau, lu thidu ni go sadaodu. Subung khe se mon bo jang sthaiba thi, odebani go sadaoba. O jaga labu kha bo khini, dain kha, subung khini misai thi dain dada, sungkha, khukha, no khuba jibala go. Bajamadi la bangya mamba rikhane. Waya mamba ribala bola go. Jiyabani, subung khela bede urijang, longthai sakhe se khon kha thiti bola. Go longthai sa khon hi danghi, tengla hane, khobra bijing ha. Jiba, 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 go khrek, khrek lariba ne, begreng waiba, begreng mugung dak thaiba, go ri khlaiba. Ujang yao. Tama jinna, lajin begreng kata, khole jadu nao, thikhane go. Yo, bahok jade, ode, o, busma jade, inya, bhai khe phukha, bhai khe bori kha, thikhane. Orin jilai phablai kha, jilai phablai kha, dung phablai kha. Phablai bela, ko bo, pabla sugura da bo, bajamadi la, dungba da, doya kha. Ai, ande eli jangla bede dungma, ande ta nulai thangla nang. Dunglai nang, an ma pha nulai ha. Bo si, sibani, thikhane. De, thikhala, thangla mada bo, ode phailai khane, phaida da era, ma pha dungya bo, ma dungphai kha, dungphai bela, ede, ode, thiphiya thiti belai ba, sugura da, bisi, mlai ga waiphlung ba, mlai ga jiphlung ba, bela ma wada mo jai, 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 hathu maya, de basai ning go de, dini de tugu hinang, khari sukor. Ri thikhane go, khari sukor khane, khari sukor ri dangi thangkhane, khari langdada sung bo langphadu ne go. Thikha thithi, nai khari de bude langkha. Sung ang la phapha kho, tu agu, tugu riba, bai jubu jabai koron nang, hasong jabai koron nang, thikhala, ang daiphin habo mai mada, boi la phaba, tune, thikhane, siranya thangkha, dugur lai khane. Dugur lai bela, o, khasa, thining, sung gija dugur bani, hathu maya, ode jang, thikhane, de, mana khari la biao khe. Kong, ang khari luri nang, ode nang khuru sula, ode si nang, kona khari luri khane. Kano khari luri bala, sung la hane, ode use ko, hek, dan sua bone, ko dan sua bone, bok si, yau amai, ti si ba ha, so bi buma, plam, pala pe khane, bra nang pala bu. Ko lijang, bo ma bala, basa ma dila, bo dainga bala, ma bojang khuru ko tong majang, sekarang ani, joban khalai ga thidu, ang nubra jike dainga, wa ma bala ka jada, ang ga riksai du ka tite, nchina khaising phaima. Si thilai bani, ko dai, dai belai bojang bok, si bala pika. Rikse khane bukhe buji mani. Rikse dada ko khai, khai be khoro ko dong mana khasing kha. Khasing dada ko ra ko thamsui thopa. Busuma. Thamsui dada. Nengere do ko da bo. Thikhane bada ma dikhe. Thangla hane. Huni sa. Huni sikilam. Tangkai kmama. Si. Huni bisike bo. Rasa kara ji jiman khai. Jam chilang tharla hane. Ujai, bo daiya bon se, siang se, ko bo si bise de hilang du, rabe makan da ba, rabe suji hanang ba, rabe du toha ka ku ba, buni atha, ni si, buni bis, ko bo dan dini suji bo na thidu. Odebani din dakha na ruji khabo, bogra khlai khe si, suji, bili bili dong eba khe, mathai dada, rugam bu, sega rugam buyaba, rugam wajang, rudu thikhane, na thamun dadu ne. Thi kra phai thok bago. Ar jeng bo, dua din na na thiba ha, dumang hong yang khaba, chiri lajang iyan bade, bo muso misai, hono khe se, mongso tang busi, o subung khe se, muso misai, hono uli khlaiba. Odebani, duha bge chiri jang, dumang hong giri bajakhala, thikha thi thiya thi, ya thikhe thinang thiya, ko bun phote se sokora dan kharmin masang khe, ko dini siusi, chiri jang, dumang holong khe khaba, karaothai thobane, thi anga khna bago, karaothai de ili sini go, karaorao.